شیخ ممد خیابانی کیمین قهرمانلاری واردی آذربایجانین. تقریباً 79 ایل قاباق او قیام ائله‌دی. او قیام ائله‌ییب استبدادین الیندن، سیخینتی، بوغونتو حکومتینین الیندن آذربایجانی آییردی. اونو دا بو تبریزده ایکی‌اوزلولوکله، روس اوردوسونون ایش‌بیرلیگی ایله و تهرانین استبدادی حکومتینین ایکی‌اوزلولوگو ایله، حیله‌لری ایله اونو دا اؤلدورتدوردولر. نردیوان اوستونه سالیب، آت-قاطیرا باغلاییب بو تبریزین خیابانلارینا سوروتله‌دیلر. یارا گئنه درینلشدی. یعنی قان سوزور آذربایجان یاراسیندان. پیشه‌وری بیزیم 1324-25یمیزده او قیام ائله‌دی. یعنی بو تبریزدن پارلمان سئچکی‌لرینه یازیلدی. دپوتات گئتدی. بونون اعتبارنامه‌سینی لغو ائله‌دیلر. اعتبارنامه بونا وئرمه‌دیلر. بو قئییتدی گلدی و گئنه آذربایجان قیام ائله‌ییب و بیر 6 آی، 1 ایل مدتینده بو آذربایجان گئنه ایراندان... بو میللت اؤزو آییلیر، یعنی میللتین بالالاری. میللتین بالالاری، چهرگانی کیمی بالالاری و بونا اوخشار بالالاری قالخیبلار، داها قورخمورلار، دیسکینمیرلر، اورکمورلر، شخصی منفعتلرینی کئچیبلر، دانیشیرلار، مصاحبه ائدیرلر، مبارزه ائدیرلر، توتولورلار، خسته اولورلار، شخصی منفعتلری آیاق آلتینا قویولور و بالا-بالا میللی منفعتلریمیز گوجلنیر. یعنی گئدیریک کی، میللی منفعتلریمیزی گوجلندیریب و اونلاری قورویا بیلک، صاحیب اولا بیلک اونلاردان. بیر حاق قائل اولمالیدیر، بیر حاق وئرمه‌لیدیر. هامیسینی بیر گؤزه گؤرمه‌لیدیر. یاخشی. منتها، من بورادا اؤزوم، عائله‌م، شهریم، 30 میلیون میللتیم بوتون وارلیغی ایله باتماق حالیندادیر. منیم میللتیمین تاریخی تحریف اولوب بو ایراندا. منیم میللتیمین دیلی محو اولماق حالیندادیر. من اگر بو جور تورکو دانیشا بیلیرم، ایللر بویو زحمت چکمیشم کی، بو جور تورکو دانیشا بیلیرم. بو تورکونو سیزین بورادا استانداریز، فرمانداریز، اداره مسئوللاری، دؤولت رئیسلری دانیشا بیلمز. منجه، آند ایچیلیب. شاه زامانیندا آند ایچیلمیشدی، ایندی آند ایچیلیب کی، آذربایجانین 30 میلیون میللتی اؤزلویوندن چیخمالیدیر. یعنی اؤز دیلیندن، اؤز موسیقی‌سیندن، اؤز سازیندان، اؤز بایاتیلاریندان، اؤز کولتوروندن، اؤز وارلیغیندان، اؤز کئچمیشیندن سیلکه‌له‌مه‌لیدیر. و بو فارسلاشمالیدیر. بیز بونون قاباغیندا دایاناجاغیق. بیز آند ایچمیشیک. ایندی یوخ، ایللر بویودور. شرف و ناموسوموزا. او ارسلان بالامی دا، حمزه بالامی دا، عائله‌مین هامیسینی دا. منه تایلار چوخدور بو تبریزده. قوربان وئره‌جه‌ییک، بوتون وارلیغیمیز قالسین. یعنی بیز یانماساق، میللتیمیزین وارلیغی یاناجاق. بیز یاناجاغیق کی، میللتیمیزین وارلیغی یانماسین. و بونلار چوخ کیچیکدیلر، بو استعمارچیلار، کی بیزی اودا بیله‌لر، بیزی یئیه بیله‌لر. بیز قالمیشیق اونلارین بوغازیندا. یا بیزی سالمالیدیرلار ائشیگه، یعنی بوغازلاریندان چیخارتمالیدیرلار، بیزیم حاقلاریمیزی وئرمه‌لیدیرلر، یا وئرمه‌سه‌لر بوغولارلار. بیز بو 30 میلیون اینسانین حاقلارینی قورویاجاغیق. بیز بو 30 میلیون اینسانین حاقلارینی بشر حاقلاری کنوانسیونو چرچیوه‌سینده ایستیریک. شرفلی میللتلر اؤز بایراغینین آلتیندا یاشار. شرفسیز میللتلر اؤزگه بایراغینین آلتیندا سیغینار. شرفلی میللتلر اؤز بایراغینین آلتیندا یاشامالیدیر.